Dvni talun shìlvm gvray mungka Yohan lèga 10 tut 1 siq kèní 10 zìhø. Vyv̀ng yoqshú shvla ngàí kadøng namaq svng v̄la nìni, vyv̀ng wvng vdùng svng bvngkà chip kèní mvgùng nø shønshvng tiqchv̀ng kèní rvlàng ra we wegǿ nø vkǿ nvng tøllv́mshú íe. Bvngkà chip kèní gùngra gǿ mv̀ng nø vyv̀ngrì svng roqò gǿ íe. Àng svng nø bvngkà vsúngshú gǿí bvngkà tv́nnaòe. Vyv̀ngrì gø àngkà tàe. Àngí nø àng vyv̀ngrì bø̀ng tǿò sórí bø̀ nø tv́nglvp svng shvròe. Vyv̀ngrìí àngkà zaqò rvt nø àng mèpvng cv̀nòe. Iwe màmv́l gǿ mèpvng nø àngmaqí mvcv̀nò. Dvshàshàlè àng yv́ng kèní vtnv̀me. Pàwálv́m wani àngmaqí màmv́lrì kà svng màmvsháò a lòe. Kàshvbúng yalùng Yesuí àngmaq svng shø̀nò we ínìgø àngí shø̀nò kàrì nø kapà svng shø̀nò we àngmaqí mvzíngò. Yesuí àngmaq svng vrá tiqkvt yadø a lòe. Ngàí kadøng v̄la nìni ngà nø vyv̀ng bvngkà lùng ǿngàe. Ngà vzv̀ngzv̀ng dì ráì dv́ngte shvngbe nø vkǿ nvng tøllv́mrì íe. Iwe vyv̀ngrìí nø àngmaq kà mvtáàò. Ngà nø bvngkà chip lùng ǿnge. Ngà taqkèní gùngra vsvng kagǿ ínìgø gønshaq shvlut we lún nø gúng mvnshì lé mvnshì sórí shvrvt tø̀m lám lún lúngòe. Vkǿ nø kǿ gø kǿ nø shvt gø shvt nø shvt nv̀mlv́m dvpvt wa mvíni nø mvding rá. Ngà mv̀ng nø àngmaq kaq gønshaq shvlut dvzv́llv́m dvpvt nvng dvng lún lún dvzv́llv́m dvpvt døng dakngà. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.